जितः। आ, जिं चाहिँ ताहाकः खँ मल्हासें संविधान दुनेगु खँ, झीसं छु छु एचिभ याना, छु छु एचिभ मयाना, आ, थ्व संशोधन गुगु जू दु, उकिया झीत चाहिँ प्रभाव छु जुइ, झीसं आ छु यायेमाः, संशोधनया सवालय् झीसं छु यायेमाः धकाः धायेगु सवाल चाहिँ जिं मुख्य रूपं थन तयेगु कुतः याये। आ, थ्व संविधान वये धुंकाः लिपा छगू ढंगया पराजयया मानसिकता जिं आम रूपय् जनजाति समुदाय बिचय् खना। वास्तवय् गबलें गबलें ल्वाःबलय् झीगु एकता मगात धकाः धाःसा छगू ब्याटल झीसं चाहिँ बू जुइ फु। तर थ्व ब्याटल बूयात युद्धय् बू धकाः धायेगु सोचाइ मज्यू। छगू ब्याटलय् झीसं छगू लडाइँखय् झीगु छुं छुं हद तक नोक्सानी नं जू खः, पराजय नं जू खः, तर सम्पूर्ण वार झीसं बू मखु। व भाव तयाः झीसं संघर्षय् वनेमाः। संघर्ष याःपिं मनू यदि त्यानु चाय्‌काः थाके जुल कि ल्हातय् चाहिँ शून्य सिवाय् छुं लाइ मखु, गबलें थाके जुइ मज्यू। अथे जूलिं चाहिँ थ्व पराजयया मानसिकता झीसं चाहिँ झीगु मनंनिसें हटे यायेगु जरुरी दु। थ्व पराजयया मानसिकतां न्ह्यज्याकी मखु, झीत फ्रस्ट्रेसन यंकी, डिप्रेसनय् जक यंकी। झीसं छु एचिभ याना, छु एचिभ मयाना धकाः धायेगु मूल्यांकन यायेगु। अले झीगु एचिभमेन्ट छाय् मजुल धकाः नं आत्मसमीक्षा याना स्वयेगु। छु छु कारण जुल, गुलिं याना झीसं काये फु, झीसं काये मफुत धकाः व मूल्यांकन याना, अले न्ह्यःने बढे जुइगु लँ झीसं चाहिँ यदि ठीक तवरं चाहिँ झीसं पाय्‌छि ढंगं छ्यल धकाः धाःसा विजय जुइगु खः। जिं अन संविधान सभा दुने छु खना धकाः धाःसा दलिततय् मुद्दा नं दक्व हटे याये धुंकू। वास्तवय् फर्स्ट संविधान सभा व सेकेन्ड संविधान सभां सर्वसम्मत ढंगं क्वछी धुंकू। कयौं खँ चाहिँ दलिततय् समानुपातिक समावेशीतय् नं हटे याये धुंकू, महिलातय् नं हटे याये धुंकू, जनजाति मधेसीतय् नं हटे याये धुंकू अन। तर अन न्हापा ला नवाइपिं हे सुं मरु, दक्व वय् पराजयया मानसिकता। अन अले महिलातय् बारे खँ झीसं उठे याना, दलिततय् बारे उठे याना, दलिततय् बारे दलिततसं उठे मया, दलिततय् बारे फर्स्ट मुद्दा उठे याना वय् जिं जुल अन। उठे याइपिं मनू मरु। तर जब पहलकदमी कया दलित एकढिक्का जुल, छधी जुल, अक्रस द पार्टी छधी जुल, इमिसं व गुमे धुंकू चिज नं हासिल यात। अथे याना मिस्तय् नं अथे जुल। इपिं नं अक्रस द पार्टी छधी जुल। तर अन मधेसीत छधी जुल, छधी जू, तर इमिसं चाहिँ संविधान सभा दुने माक्व स्ट्रगल मयासें बहिष्कार याना प्याउँ ज्या याउलिं जक नोक्सानीके लाउ खः, तर इपिं नं अक्रस द पार्टी छधी जू खः। अन लाख प्रयत्न याबलय् नं छधी याये मफु जनजाति। पार्टी पार्टी लाइनय् विभाजित जुल जनजातित। थःगु खँ प्रष्ट रूपं तये नं मफु। अले पार्टी पार्टी ढंगं। इभन जनजाति महासंघया नायः नं अन दु। वय्‌कः नाप नं कयौं पटक खँ ल्हाना, तर चाहिँ लास्टय् ला पार्टीया दबाब वःबलय् ला व थःगु संशोधनय् फिर्ता कायेगु स्थिति जुल। व फिर्ता मकाःम्ह जनजाति मध्ये फिर्ता मकाःम्ह जि छम्ह जक का। दक्वसिनं व पार्टीया दबाब वःबलय् अथे फिर्ता काल। आ, थ्व ढंगं चाहिँ झी विभाजित जुल कि अले एचिभमेन्ट गथे याना जुइ? एचिभमेन्ट जुइ मखु नि। प्राप्ति धकाः धायेगु एकताया नां खः। एकता दु प्राप्ति जुइ, एकता मरु प्राप्ति जुइ मखु। झी प्राप्ति मजू मेगु छुं नं कारण मखु। झीगु मुद्दा जायज मरुगु कारणं प्राप्ति मजू मखु। झी अन एकताबद्ध जुइ मफुगु कारणं याना जक अथे जू। अथे जुल चाहिँ थ्व एकता आः नं माउ दु। आः नं पहलकदमी माउ दु, पराजयया मानसिकता हटे याना झी एकढिक्का जुल धकाः धाःसा झी अन अछिन जुइ। हानं छु खँ नं खः धकाः धाःसा फर्स्ट संविधान सभां जनजातितय् पक्षखे, दलिततय् पक्षखे, दक्वसिया पक्षखे यक्व हे बांलाउ प्रस्ताव सर्वसम्मत ढंगं पास याउ। अन व मस्यौदा समितिखे दुपिं प्यम्ह मनुखं उकियात फेरबदल यात। मात्र प्यम्ह मनू। कृष्ण सिटौला, भीम रावल, अथे अग्नि खरेल, रमेश लेखक। प्यम्ह मनुखं पहलकदमी याना अन महत्वपूर्ण, जनजातिया महत्वपूर्ण खँ नं हटे यात, मधेसीतय् नं हटे यात, दलिततय् नं हटे यात, महिलातय् नं हटे यात, गुगु चाहिँ बहिष्कृत समुदाय खः, इमिगु हटे यात। लिपा निथ्वःनं चाहिँ छधी जुयाः संघर्ष याःबलय् इमिसं प्राप्त यात। मधेसीतय्‌गु नं प्राप्ति यायेगु सम्भव दु खः, तर इपिं पिहां वनाः व दुने अझ नाकाबन्दी याःगु पाखे वन, मेगु मेगु संघर्षके वन, जबकि सडकय् व अन संविधान सभा दुने इपिं दक्व पार्टीयापिं मनूत छधी दु वन। व संघर्ष गथे दलिततय्‌सं यानाः प्राप्ति यात, व इमिसं नं प्राप्ति याये फुगु खः। संविधान सभाया लास्ट लास्ट पाखे ला व थ्व समावेशी समानुपातिकयागु खँ व निर्वाचन क्षेत्रया खँ, अन इमिसं घोषणा, प्रधानमन्त्रीं नं घोषणा याये माःगु ढंगं स्थिति नं बने जूगु खः। तर वय्‌कःपिं प्राप्ति मजूगु कारण थ्व खः, जनजातित चाहिँ सुरु धाःसा अन वनाः जिमित पहिचान माः धकाः धाइ, धाःसा धाइ, मखुसा झ्यं तछ्याना बी नं धाइ, तर छधी जुयाः ल्वाइ मखु। थःगु मुद्दा छु खः, उकिया लागि स्ट्रगल याइ मखु। थ्व कारणं यानाः झीगु पराजय जूगु खः। तर थ्व संविधानय्, थ्व गु संविधान वःगु खः, उकी दक्व हे शून्य जू मरु। उकी एचिभमेन्ट छु जू धाःसा चाहिँ थ्व प्रदेश तहखे व वनीबलय् चाहिँ समानुपातिक ढंगं हे अन संसद गठन जुइ। उकी चाहिँ व 8 इन्टु 60-40 हे जुइ, समानुपातिक जुइ। व अन दु। अले प्रदेशय् झीगु पहिचानया छगू महत्त्वपूर्ण खँ, पहिचान धकाः धाःबलय् स्वंगू खँ वइ। स्वंगू खँ बराबरी, स्वंगू मू खँ बराबरी इज इक्वल टु पहिचान जुइ। व खँ छु धकाः धाःसा शासन यायेगु थासय्, निर्णय यायेगु थासय् झीगु जनसंख्या गुलि, झीगु प्रतिनिधित्व उलि जुल कि नम्बर 1 पहिचानया खँ एड्रेस जुल, नम्बर 1। सेकेन्ड, झीगु भाय्, झीगु संस्कृतियात बराबर मान्यता, मेगु भाय् व मेगु संस्कृति सरह, खय् भाय् व खय् संस्कृति सरह मान्यता जुल कि पहिचानया सेकेन्ड उपलब्धि जुइ। थर्ड छु धकाः धाःसा झीगु गन क्लस्टर दु, झीगु गन बाहुल्यता दु, झीगु गन घना बसोबास दु, अन झीगु स्वशासन जुल कि पहिचान जुइ। थ्व स्वंगू चिज बराबरी पहिचान। आः थ्व स्वंगू मध्ये आःयागु संविधानय् छु हासिल जुल ले धकाः धाःसा, झीसं प्रदेश तहके चाहिँ झीगु जनसंख्या गुलि दु, शासन प्रणालीके उलि थ्यनी धकाः धायेगु चाहिँ संसदय् चाहिँ व सम्भव जूगु दु। संसदय् व उलि जुइ धकाः धायेगु चाहिँ सम्भव जूगु दु। सेकेन्ड खँ, झीगु भाय्, आधिकारिक भाय् प्रदेश तहके छु जुइ, झीगु आधिकारिक संस्कृति छु जुइ धकाः धायेगु चाहिँ प्रदेश तहया असिनं हे निर्णय याये फु। प्रदेशयात व अधिकार सूचीखय् प्रदेशया ल्हातय् वःगु दु। अले व नं किन एचिभमेन्ट जूगु दु कि तःधंगु उपलब्धि खः कि सरी प्रदेश तहं थःगु आधिकारिक भाषा केन्द्रया हस्तक्षेप बिना तोके याये फु। अले प्रदेशं स्थानीय लेभलय् नं छु छु आधिकारिक भाषा जुइ व नं तोके याये फु। प्रदेशयात व अधिकार दु। भाषा व संस्कृति सम्बन्धी अधिकार दु। थ्व चाहिँ थ्व संविधानय् एचिभ जूगु दु। अथे यानाः चाहिँ मेगु एचिभ छु दु धकाः धाःसा, अन हे व चाहिँ उद्योग, अन हे व व्यवसाय, अन हे व जल, जमिन, जंगल, जडीबुटी, थुकिया बारे चाहिँ निर्णय अधिकार प्रदेश लेभलयात वःगु दु। स्थानीय लेभलयात वये माःगु, समुदाययात वये माःगु। थ्व आइएलओ 169 गु दु नि, व अनुसार अन वये माःगु। स्थानीय समुदायके वःगु मरु। तर प्रदेश लेभलय् चाहिँ वःगु दु। प्रदेश लेभलय् चाहिँ थुकिया बारे निर्णय यायेगु अधिकार चाहिँ प्रदेशयात दु धकाः अधिकारया सूचीखय् हे व लाःगु दु। व नं छगू महत्त्वपूर्ण खः। र प्रदेशं हस्तक्षेप यात धाःसा थुकियात अधिकार प्रत्यायोजन यानाः स्थानीय लेभलय् यंके फु, तर मजूनि थ्व। समुदायगत लेभलय् थ्व मवंनि। थ्व चाहिँ हासिल जूगु दु। अले मेगु चाहिँ छु जुल धकाः धाःसा चाहिँ, थ्व झी आतले शिक्षाया खँ चाहिँ केन्द्रं जक क्वःछियु। आः शिक्षाया बारे निर्णय यायेगु अधिकार प्रदेश लेभलय् नं वःगु दु। विश्वविद्यालय बारे, उच्च शिक्षा, दकसिबय् तःधंगु केन्द्रीय विश्वविद्यालय बाहेक मेगु विश्वविद्यालय व चाहिँ अस्यु लेभलय् वःगु दु। प्रदेश लेभलय् वःगु दु। उद्योग, व्यापार, कृषि, थ्व प्रदेश लेभलय् वःगु दु। अधिकार असिनं थ्व नं महत्त्वपूर्ण चिज खः, थ्व वःगु दु। तर प्रदेश लेभलय् जुइ हे माःगु, तर मजूगु चिज छु धकाः धाःसा थ्व कर राजस्व, मुख्य मुख्य नेपालया स्थिति गथे धकाः धाःसा नेपालया राजस्व मध्ये दकसिबय् तःधंगु राजस्वया अथें चाहिँ नि भ्याट 32-33 प्रतिशत उठे जुइ। अथे यानाः चाहिँ आयकर सेकेन्ड, थर्ड भन्सार, फोर्थ अन्तःशुल्क। थ्व प्यंगू राजस्व यानाः 80 प्रतिशत राजस्व जुइ नेपालय्। थ्व 80 प्रतिशत राजस्व चाहिँ केन्द्रया भागे लाकूगु दु। थन्थाय् लाक गुगुं पार्टी नं आवाज उठे मया। झीसं आवाज उठे याना अन, थथे जुल कि ला असाध्य केन्द्रीकृत संघीयता जुवनी थथे याबलय्। छाय्धाःसा आर्थिक स्रोत गन दइ, राजनीतिक एकाधिकार अन जुवनी। न्ह्याथाय् नं अथे जुइ। छेँ दुने नं यदि बौयु जक ल्हातय् दक्व आर्थिक स्रोत धाःसा बौयु एकाधिकार जुइ। अथे धाःथें दु। प्रदेशय् नं थ्व मूलभूत कर चाहिँ अस्यु ल्हातय् मरु, प्रदेशयु ल्हातय् मरु। वित्तीय आयोग धकाः धायु गठन यायु, वित्तीय आयोग गठन याना उकिं इनेउ धकाः धायु चाहिँ दु। थुकी तर्क छु पिकाल धकाः धाःसा यदि भ्याट थजौ राजस्व, अथे याना चाहिँ अन्तःशुल्क थजौ राजस्व क्वय् बियु खःसा ला काठमाडौँयु ल्हातय् जक दक्व जुवनी छाय्धाःसा 70-80 प्रतिशत भ्याट ला काठमाडौँ जक उठे जुइ। थथे जुवनी, जिमिसं चाहिँ केन्द्रय् तयाउ धकाः धायु इमियु तर्क अथे दु। तर चाहिँ थ्व पाय्छि मखु। विश्वयु अनुभव स्वयेउ खःसा भन्सार व आयकर केन्द्रयु भागे जुइ, तर भ्याट व अन्तःशुल्क अस्यु भागे, प्रदेशयु भागे जुइमा। छाय् धकाः धाःसा उद्योग, व्यवसाय, व्यापार थ्व चाहिँ प्रदेशयु भागे, उकी उठे ज्यू कर जक केन्द्रयु भागे अथे जुइ। थ्व ला व मदन कृष्ण हरिवंशयु अंशबन्दा धकाः धायु छिकपिसं हास्य प्रहसन न्यंगु दइ। उकी अंशबन्दा याबलय् छम्ह किजायु, छम्ह दाजुयु भागे चाहिँ असिं दुर जक न्ह्यायु, क्वयु पार्ट जक, अले नकियु भाग जक किजाम्हसियु ल्हातय् लाउथें जुल। आ उद्योग सञ्चालन यायु प्रदेशयु अधिकार, तर व्यापार सञ्चालन यायु क्वयु अधिकार, व्यापारं वयु कर जक सुझे च्वयु अधिकार धकाः धायु खँ पटक्कै मिले मजू, जू मरु। तर थ्व आयु संविधानय् थ्व चाहिँ भूल जूगु दु। अथे याना अवशिष्ट अधिकार धकाः धायु जुइ। अवशिष्ट अधिकार धकाः धाःसा संविधानय् व्यवस्था मयाउ अधिकार सुयु ल्हातय् जुइ। विश्वय् प्यउ न्याउ देश बाहेक दक्व देशय् अवशिष्ट अधिकार व प्रदेशयु भागे दु, प्रदेशयु हिस्साय् दु, लाउ दु। तर नेपालय् चाहिँ अथे मजुल। अवशिष्ट अधिकार केन्द्रयु भागे जक लात। थ्व चाहिँ कमजोरी आयु संविधानय् जुवंगु दु। अथे याना चाहिँ स्थानीय लेभलयात गुलि अधिकार दयेमाउ खः, स्थानीय लेभल तकसें पावरफुल जुइमाउ खः, अथे पावरफुल जू मरु। नेपालयु आयु संघीयता धायु खःसा थुकियात क्वासी फेडरलिजम धाःसां ज्यू, अर्ध संघीयता धाःसां ज्यू, यक्व जक अधिकार केन्द्रय् दु, विकेन्द्रीकरणयु ढाँचायु संघीयता जूवंगु दु। थुकी झीसं झीउपाखें गुलि कमजोरी जुल, छु जुल धकाः धायु रिभ्यू यायु जरुरी दु। तर आयु संघीयता गु नेपालय् वउ दु, थ्व संविधान कथं वउ दु, व जक धायु पूर्ण संघीयता मखु, थ्व चाहिँ अर्ध संघीयता थ्व रुपय् वउ दु। तर अधिकार छुं हे वउ मरु धकाः धायु खँ मखु, वउ दु, तर चाहिँ गुलि गुलि वल, गुलि गुलि मवल। भययु खँके केन्द्रीय स्तरयु भय छु जुइ, आधिकारिक भाषायु छु जुइ धकाः धायु खँके व चाहिँ नेपाली भाषा जक सरकारी कामकाजयु भाषा जुइ धकाः थुकी च्वयातउ दु। जबकि जुइमाउ थन चाहिँ 1 पर्सेन्ट स्वया यक्व मन्तसं ल्हायु 11गू भय दु। व दक्वय् भय चाहिँ सरकारी कामकाजयु भाषा जुइ फु। झीसं साउथ अफ्रिका स्वयासं साउथ अफ्रिका 11वटा भाषा दु। 11गू भय सरकारी कामकाजयु भाषा भय दु। अन चाइना स्वयासं 55वटा दु। अझ 57वटा धकाः धायु नं इमि गुलि गुलि तथ्याङ्क क्यं। दक्वय् भय सरकारी कामकाजयु भाषा। अले स्विजरल्यान्ड प्यउ भय दु, प्यउ हे भय सरकारी कामकाजयु भाषा। तर नेपालय् छौ जक तउ दु। अले प्रावधान छु तउ दु धकाः धाःसा छौ भाषा आयोग गठन जुइ। व भाषा आयोगं ब्यु रिपोर्टयु आधारय् थ्व मेउ भय नं सरकारी कामकाजयु भाषा जुइ धकाः च्वयातउ दु। अले व चाहिँ भाषा आयोगयु रिपोर्ट बीत टाइम तयातउ दु 5 वर्ष। 5 वर्ष लगे ज्यू खये मखुत। थुकियात म्याक्सिमम लगे जुलास 1 वर्ष लगे जुइ। थ्व नि। अथे जूलिं चाहिँ थन्थाय् लगे नं मिस्टेक जू दु, थन्थाय् लगे चाहिँ झीउ चाहिँ 5 वर्ष तक धायु मबिउ धाःसा खः छु। थ्व आ मबी धाये नं मजिल, कार्यान्वयन यायेत चाहिँ ढिला याना बिल कि ला, ढिला न्याय बराबरी नो न्याय धकाः धाइ नि। अथे जू दु। थुकी भयउ सवाल थथे जू दु। केन्द्र लेभलयु भयखे चाहिँ सुके जू दु। तर प्रदेश लेभलयु भय चाहिँ आः हे हियर एन्ड नाउ प्रदेशय् चाहिँ प्रदेशयु असिन सरकारी कामकाजयु भाषा छु जुइ प्रदेश लेभलय् चाहिँ आः हे तुंगाये फु, थौंकन्हय् तुंगाये फु, अथे नं जू दु। अथे जूलिं चाहिँ छुं छुं चिज एचिभमेन्ट नं जू दु, छुं छुं चिज हे झी बू नं दु। थ्व खँके जिसं च्यूताः तये माल। आ थ्व स्थिति खय् थ्व नकतिनि जू संशोधन गन थाय् लात ले धकाः धायेगु चाहिँ उकिया बारे जि वने। आ थ्व छौ सामाजिक न्याययो हक धकाः धायेगु दु संविधानय्। व सामाजिक न्याययो हक, अन्तरिम संविधान अनुसार हे व सामाजिक न्याययो हक चाहिँ जुइमाःगु, व 60-40, अछि, सरी, समावेशी समानुपातिक धकाः धायेगु प्रष्ट रूपय् दु का। क्लस्टर कि एकदम कम जक न्हय्‌गू च्यागू जक क्लस्टर दु। अब क्लस्टरयात 15गू थ्यंकल। 15वटा क्लस्टर जूबलय् छु जुइ धकाः धाःसा, समावेशी समानुपातिक जूसां नं व वास्तवय् कार्यान्वयन यायेत असम्भव जूवनी। यक्व क्लस्टरय् वितरण यायेमाःबलय् वास्तवय् जुइ मखु। व क्लस्टर घटे यानाः चाहिँ न्यागू खुगू क्लस्टर जक अन तयेगु ज्या जुइमाःगु। तर एकदम थ्व छौ समुदाय, शासक समुदाय एकदम छट्टु, धूर्त नं धकाः धाःसां ज्यू, इमिसं चाहिँ छु धाःसा, आ मब्यूगु सम्भव मजुल, अथे जुयाः क्लस्टरयो संख्या एकदम बढे यानाः खस आर्य समुदाययात नं अन चाहिँ क्लस्टरय् तःगु दु, जबकि इपिं ला रुलिङ समुदाय खः, इमित क्लस्टर माःगु मखु, व समावेशी समानुपातिक माःपिं इपिं मखु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ थुकी आ थ्व संशोधन एचिभमेन्ट जुल, समावेशी खय् समानुपातिक धकाः धायेगु शब्द तल, तर चाहिँ नि व समानुपातिक व्यवहारिक कार्यान्वयन यात थाकु छाय् धकाः धाःसा क्लस्टरयो संख्या 17गू नं 15वटा याःगु दु, आ जुइमाःगु चाहिँ उकी चाहिँ पाँच छवटा। व दलित व महिलातय्‌गु अलरेडी छौ अलग अलग धारा दु, इमित व समुदायके तये म्वाः, इमिसं एचिभ याःगु दु। व हटाय् याना यायेगु खःसा जनजाति, आदिवासी जनजाति, तयेमाःगु थ्व, मधेसी, मुस्लिम, अले व एकदम विकट भौगोलिक क्षेत्र, मजदुर व गरिब किसान। थुलि दल धकाः धाःसा ठ्याक्क झीसं चाहिँ क्लस्टर असिया अःपु, अले समावेशी समानुपातिक व्यावहारिक रूपमा कार्यान्वयन यायेगु सम्भव दु। तर थ्व चाहिँ याःगु मरु। थ्व चाहिँ क्लस्टरया संख्या यक्व दु, अथे झीसं आः संशोधन यायेगु खःसा थ्व क्लस्टरया संख्या घटे याये धकाः संघर्ष यायेमाःगु, झीसं चाहिँ आवाज उठे यायेमाःगु जरुरी दु। थ्व क्लस्टर घटे यायेगुलिइ दलतय् बिचय् लगभग सहमति नं जुइ धुंकूगु खँ खः। थ्व घटे यायेमाः धकाः, तर लास्टय् चाहिँ नि छम्ह मनुखं थुकी वार्ता भाडे यात, प्रधानमन्त्री याकःचां वार्ता भाडे यात, जबकि वं हे थुकिया लागि जोडे यायेमाःगु ज्या यायेमाःगु खः, वं हे वार्ता भाडे यात, उकी लिपा चाहिँ थ्व क्लस्टरया खँ संशोधन, एकलौटी ढंगं संशोधन वन। अले थ्व क्लस्टरया संख्या थुलि लात। अय्‌जूगुलिं चाहिँ थुकी चाहिँ झीत लाइगु लिच्वः छु धकाः धाःसा क्लस्टर यक्व जूबलय् समावेशी समानुपातिक धकाः धाःगु खँ नाम मात्रय् जूवनी, खालि कागजी जूवनी, भ्वंतय् जक च्वयेगु जूवनी, रियल टर्मय् थ्व प्राप्त जुइत थाकुइ। थुकी थथे यायेमाःगु खः। आः मेगु खँ छु धाःसा जनसंख्या अनुसार निर्वाचन क्षेत्र धकाः धाःगु थ्व नेपालय् चाहिँ तसकं भ्रम फैलायेगु ज्या जुल थुकी। संसारभरय् जुइगु निर्वाचन चाहिँ जनसंख्या अनुसार हे जुइगु खः। निर्वाचन क्षेत्र धायेगु गन गन अपवाद जुइ, भूगोल तःधंगु, तर जनसंख्या कम दु। व हिमाली क्षेत्रय् 14वटा जिल्ला जक दु। अन व केव जरुरी दु, छाय्‌धाःसा नत्र इमिगु प्रतिनिधित्व शून्य जूवनी। अन चाहिँ जरुरी दु। बाकी नेपालभरया लागि व 14वटा तोके याना चाहिँ यायेगु खःसा बाकी दक्व मनय् चाहिँ जनसंख्या अनुसार हे निर्वाचन क्षेत्र यायेमाःगु खः। तर अथे याःगु मरु। आः 75 जिल्लायात कायम याना, अले 75 जिल्लाया आधारय् चाहिँ जिल्ला धकाः धायेगु कन्सेप्ट हे खतम जुइ धुंकल। थुकी चाहिँ खालि समन्वयकारी अछिया लागि जिल्लाया अछि याःगु दु, तर प्रशासनिक एकाइया रूपय् जिल्लाया अवधारणा थ्व अछिने मरु, संविधानय् मरु। व जिल्ला धकाः धायेगु चाहिँ थन मुख्य मुख्य दल मध्ये छुं छुं दलतय् मिखालय् चाहिँ जिल्ला धकाः धायेगु अझै दनि, व कायमया प्रयत्न दनि। जिल्ला कायम याःबलय् झीगु अछिं कायम जुइ, न्हापाया शासन कायम जुइ धकाः चाहिँ उ ढंगया मानसिकता दनि। तर चाहिँ व्यावहारिक रूपय् प्रशासनिक एकाइ आः गु दु, CDO धकाः धायेगु च्वनीगु प्रशासनिक एकाइ जिल्ला जिल्ला जुइगु, व आः मरयेगु ढंगया प्रावधान दु। जो नेपालया आःया चाहिँ राज्य संरचना मूलतः स्वंगू तहया जक जुइ धकाः धायेगु संविधानय् प्रष्ट रूपं च्वःगु दु, संघ, प्रदेश व स्थानीय निकाय। थथे जुइगु खँ दु। तर नं 75 जिल्लायात आधार माने याना, अले नं 75 जिल्ला कायम याना, बाँकीया चाहिँ जनसंख्या अनुसारया निर्वाचन क्षेत्र धकाः थुकी याःगु थ्व चाहिँ पाय्छि जू मरु, ठीक जू मरु। जनसंख्या अनुसार हे निर्वाचन क्षेत्र जुइमा, अपवादया रूपय् भूगोल तःधंगु, जनसंख्या कम दु, अज्याःगु थासय्‌यात अपवादया रूपय् तये फत, तर थ्व अपवाद जक खः। वयासिया यक्व छुं मखु थ्व। व चाहिँ यायेमाःगु खः। थुकी लिपा चाहिँ थ्व संविधानय् दयेमाःगु मरु चाहिँ छु धकाः धाःसा, चुनाव जूबलय् निर्वाचन प्रणाली दइ, व निर्वाचन प्रणालीखे न्हापा अन्तरिम संविधानय् 60 समानुपातिकयात, अले 40 चाहिँ नि अछि, प्रत्यक्ष निर्वाचनयात तःगु, थुकिसि ठीक उल्टा याःगु दु। 40 चाहिँ अछि समानुपातिकयात, अले 60 चाहिँ प्रत्यक्षयात। थ्व याःगु दु। थ्व याःबलय् छु जुल धाःसा, थुकिं जनजातितय् प्रतिनिधित्व, मधेसीतय् प्रतिनिधित्व घटे जूवनी। कम से कम 50-50 जक जूसां नं प्रतिनिधित्व जुइगु सम्भव जुइ। तर 40 जूबलय् धाःसा सीट संख्या गाइ मखु। निर्वाचन अन प्रतिनिधित्व समानुपातिक, रियल समानुपातिकयात सीट संख्या गाइ मखु। थ्व चाहिँ न थ्व आःयागु संविधान गुगु दुगु कि छौ झीगु नोक्सानी जू, झीगु हार्म जू, व चाहिँ दोष जू, गन्थालक नं दु। थ्व चाहिँ अन्तरिम संविधान स्वयाः नं लिज्याःगु खँ जुल थ्व। प्रतिगामी धकाः धाइ नि, प्रतिगामी थन्थालक जू दु। तर बाकी खँखय् हानं थ्व संविधानय् मेगु खँत दु, जुन मनूतय् अधिकार, नागरिकतय् अधिकार, हरेक नागरिकया बासया अधिकार, हरेकया गाँसया अधिकार, हरेकया शिक्षाया अधिकार, स्वास्थ्यया अधिकार, रोजगारीया अधिकार थथे थथे दु। तर गन्थालक चाहिँ जनजातिया अधिकार प्याहां वइ, गन्थालक मधेसीया अधिकार प्याहां वइ, मुस्लिमतय् अधिकार प्याहां वइ, अन्थालक चाहिँ छुं छुं एचिभमेन्ट नं जू दु, छुं छुं चाहिँ कमजोरी नं जू दु। अब 50-50 धाःसां ज्यू झीसं, अथवा व स्वयाः यक्व झीसं 30-40 प्रतिशत गेन याःगु दु, 50-60 प्रतिशत झीगु चाहिँ नोक्सानी नं जू दु। थ्व आःयागु स्थिति थथे खः। अले थुकी चाहिँ आः झीसं छु यायेमाल ले धकाः धाःसा, गन्थालक कमजोरी जू दु, व वंगु संविधान सभाय् झी छधी जुइ मफयाः कमजोरी जुल। आः छधी जुइमाल। अले झीसं चाहिँ झीगु पहिचान धकाः धाःगु छु? व पहिचानया खँ कयाः झीसं एकदम स्पष्ट परिभाषा यायेमाल। पहिचान धकाः धाःगु एकल जातीय राज्य खः, झीगु जातीय राज्य कायम जुयाली, बाकी दक्वसित लिना छ्वयेगु खः धकाः धाःगु प्रचारं व यक्व झीत समर्थन याये फुपिं मनूत विरोधय् वन। थ्व खँ झीसं यायेत्यनागु चाहिँ एकल जातीय राज्य कायम यायेत्यनागु मखु। एकल जातीय राज्य ला आःयागु एकल जातीय राज्य खः का। आःयागु राज्य चाहिँ एकल जातीय खः याःसा बहुभाषिक राज्य, तर एकल भाषिक नीति दु। थ्व राज्य चाहिँ एकल भाषिक खः। थ्व राज्य चाहिँ एकल जातीय खः। झीसं यायेत्यनागु ला बहुजातीय राज्य खः। तर प्रचार अःखः जू वन। एकल जातीय राज्यवालातय्‌सं चाहिँ बहुजातीय धाःगु थें तुं, झीसं चाहिँ एकल जातीय राज्य कायम याःगु थें तुं प्रचार जू वन। जबकि खँ ठीक उल्टा खः। झीसं ला झीगु थन नेवाः राज्य धाःसां थन नेवाःत जक जुइ ला मखु। थन सेकेन्ड बर्मु क्षेत्री दु, थर्ड तामाङ दु। थ्व दक्वसिया संयुक्त जुइ नि, तर नम्बर 1 चाहिँ नेवाःत दु थन। आःयागु न्हापायागु आँकडा अनुसार त झी 30-35 प्रतिशत नेवाः दु। आःयागु जनगणना अनुसार व स्वयाः नं घटे जू दु। झी मेपिं स्वयाः नम्बर 1 दु, तर झी जक मरु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ थन न्ह्याथे याःसां कायम जुइगु ला बहुजातीय राज्य खः। थ्व खँ झीसं टाइमय् तुं क्लियर याये मफुबलय् भ्रम नं फैले जुल। तर आः यक्व भ्रम साफ जू दु। झीसं चाहिँ थ्व गुगु अधिकार गुमे जू दु, गुगु अधिकार झीसं हासिल याःगु दु, व अधिकार हानं हासिल यायेगु लागि संघर्ष यायेमाः, एकताबद्ध ढंगं संघर्ष यायेमाः। आः थ्व संविधानय् हासिल जुइधुंगु चिजय् चुयाः, हासिल मरु चिजय् झीसं वनेमाः। थुकी चाहिँ थ्व पराजित मानसिकता, फ्रस्ट्रेसन मानसिकतां जुइ मखु। थ्व आःयागु दक्व मनय् छु खने दु धकाः धाःसा, झीसं सिधल, अब नहीं हुआ तो कब, कभी नहीं होगा धकाः धाःगु थ्व छगू मानसिक अथे दु, अथे मखु। थुकियागु संविधानयागु छगू बांलाःगु विशेषता छु धकाः धाःसा, थुकियागु दक्व चिज संशोधन याये दु। भौगोलिक अखण्डता व सार्वभौम सत्ता बाहेक हरेक चिजयात संशोधन याये सम्भव दु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ संशोधन मार्फत झीसं याये फु, अझै नं याये फु। उकियागु लागि जुक्ति मगात जुइ फु। झीसं झीगु एकता मगाःगु जुइ फु। व जुक्ति लगायेनु, थुकियागु लागि गन गन झी मिस जू खः, गन गन झी मिस्टेक जू खः, अन सच्यायेगु लागि वनेमाः। वनेगु खःसा झीसं चाहिँ हासिल अझै नं याये फु। थुकियागु लागि चाहिँ नि नेवाःत जक छपं जुयाः मगाः, दक्व हे पाखा लाःपिं समुदाय छपं जुइमाः। मुस्लिमत थुकियागु लागि छधी जुइ फु, जनजाति दक्व मेपिं नं छधी जुइ फु, मधेसीतय्गु नं समावेशी समानुपातिकता आः तक सुनिश्चित जू मरु, व छधी जुइ फु। तर झीसं इन्डियायागु ब्याकिङ म्वाः, थुकियागु लागि नेपालीतय्गु ब्याकिङ गाः। हो नि त? इन्डिया मिश्रित जुयाः झीत नोक्सानी जुल धाःसा, इन्डिया भर्सस नेपाल थें तुं जुल। अथे जूबलय् चाहिँ नि, अले राष्ट्रियतायागु इस्यु कयाः थ्व खँय् बर्मुतय्सं चाहिँ असिं यात। जबकि नेपालय् आः तकयागु दक्व राष्ट्रघाती ज्या जू यदि स्वयेगु खःसा, सुं मधेसी माःगु मरु। कोशी सम्झौता सुनां याःगु, गण्डक सम्झौता सुनां याःगु, महाकाली सम्झौता सुनां याःगु, दक्व पहाडीतय्सं याःगु खः नि। थ्व अछिनै चाहिँ कालापानीयागु चाहिँ 67,000 हेक्टर जमिन इन्डियायात सुनां ब्यू? महेन्द्रया खः नि। धाःसा दक्व पहाडीतय्सं याःगु दु। अले अछिं वःगु दु, आरोप वःगु दु धाःसा, थ्व यदि थ्व असिं मयात धकाः धाःसा चाहिँ इन्डियायागु ल्हातय् लाइ। धकाः याःगु दु, जबकि इन्डियाया ल्हातय् ला आः लाःगु दु। कोशी ला आः दु, 99 वर्षया लागि 80 अरब रुपियाँ इन्डियायात आः ब्यूगु दु। थ्व भ्रम इमिसं फैलानाच्वन। मेगु भ्रम नं छु फैलानाच्वन धकाः धाःसा चाहिँ नि, एकदमै थ्व असियात मी धकाः धयाच्वन। जबकि आःयागु स्थिति स्वयेगु खःसा छु खने दु धकाः धाःसा, मधेसय् नं मधेसी जनतातय्सं मधेसी पार्टीयात भोट, यक्व भोट ब्यूगु खने मरु। दक्वसिबय् पपुलर जूबलय् न्हापायागु फर्स्ट संविधान सभाय् भोट ब्यूगु जम्मा 20 प्रतिशत, आः 10 प्रतिशत। बाकी ला दक्व कांग्रेस, एमाले, माओवादी खः नि। अले कांग्रेस, एमाले, माओवादीया अधिकांश सभासद दुसा, अधिकांश भोट इमिगु ल्हातय् दुसा, अन मीगु ला इमिसं जुइ नि, मीगु खःसा ला। अले थ्व तर्क मिले जू मरु, थ्व तर्कय् छुं तुक मरु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ राष्ट्रघाती सम्झौता यायेत मधेसी म्वाः, आः तक दक्व गुलि गुलि नेपालयात 1950 यागु सम्झौता स्वयादिसँ, कोशी सम्झौता स्वयादिसँ, वा गण्डक सम्झौता स्वयादिसँ, वा महाकाली सम्झौता स्वयादिसँ, वा चाहिँ कालापानीयागु स्वयादिसँ, दक्व थ्व चाहिँ थ्व तपालं सुरुवाः फ्यूपिं, तपुलि पूपिं मनूतय्सं हे म्यूगु खः थ्व दक्व। सुं मधेसीं नं थ्व म्यूगु मखु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ थ्व राष्ट्रियतायागु बकवास खडा यानाः अनेकौं भ्रम लाकेगु ज्या थन जूगु दु, थुकी झी क्लियर जुइमाः। तर्ककथं नं झी बलवान जुइमाल। वास्तवय् चाहिँ थ्व आः तक याःगु राष्ट्रघाती ज्या याःगु ला पार्टीतय्सं हे यानाच्वंगु दु नि। अय्‌जूगुलिं चाहिँ नि आः झीसं थ्व मानसिकता दक्वसियां यक्व साइकोलोजीं नं याइ। जब साइकोलोजी झी खतम जुल, सिधल झी, आः मन्त धकाः धायेगु जुइ, अबलय् लाक झीगु सक्रियता खतम जुइ। सक्रियता खतम याये मज्यू। झी छगू ब्याटल बूगु खः, टोटल युद्ध बूगु मखु। थ्व युद्ध त्याकेगु लागि झी छधी जुइमाः, झी थज्याःगु हे समस्या दुपिं मेपिं नाप नं छधी जुइमाः धकाः धायेगु खँ ततं जिगु खँ थनसं क्वचाय्के। छुं प्रश्न